pai khon o se tæ nang tha. Tæ manda po la di la mu ai kem to bam mu ai di mu ai tæ marham marbam mu. Tæ thang le langer langer se man ong do thang tæ do thang tæ ne. Tæ po ne tæ yaw ni dep sedin la wa lai tæ la thanat le. Poi hui mit kem tu man poi la di pen au ri hui i mi hi thi ai song i lok ong. Song i pori kene ni. Kem tæ re lengar lengar. Tæ ni po ne tæ yaw la kem tæ. Sin da poi da maham ba ye khon ye ki yong nga yong nga tæ ong ne. Ban i ba yap i khon i nat tæ i ni ya sa ke song i bru ne tæ ya sa i song i bru tæ i bru song i. Wan ni step na wan tæ ka ro khai thi ai tæ. I bru la pang khai tæ ka ro khai thi ai tæ yu da in tæ yu. Ar em thi ai yung hani thi ai to ba manang mu khona. Tæ to chong se ni ka tæ ya thi au se ni sa. Chnong le ko sin hi se e sa chnong tem la de hi chnong se ya. Ya rap wa nga. Lengar lengar se ya rap ke. Thu khajiang hu yung sa nong ki. Le kang thla mut da. Dang ka hati por ma. Tæ wa da dang ka ka tæ da in le da kem da bichar chisin. Da hadin itæ da thu khajiang u da benta wa luteng u sa yung sa sem tai bu i la phet. Ta hayang hayang mo mari ti pa. Luteng hayang mo. Da tu le da bichari o, slem slem he bichari o. Tæ nam pan ma u. Hadu tu. Mada ke ladin ti le phet. Tæ ke pan ma mulu mala. O pa ya chnong pan ma. Map de bentang o, hadu tæ sngim map. Tæ mi yo sai hap ha kem na yo. Bu de bu yo se thanat ha to. Kentau kat tæ. Na rim sa kem na ti bentau ba luteu hayang tæ mo. Mana? Tæ nong rim. Mo le phet, mo le phet. Di kiep se tæ por. Tæ hadin itæ, tæ nang jamin na nia, kuri mu yo. Mana kuri, kuri mu. Nang jamin na, oh, 5000 muri tu? Hajar jamin na di por. Tæ dep lai tæ, dep jamin na. Hato por, tæ pha kdoi unda. Pynau ri biong di. Hato por tæ pynau ri biong hadin itæ pe ya ma. Tæ pha kdoi o. Ba klam kam na liang yong nga mana le kam akan wadi yong a chnong Kseh yong i hi. Tæ wa ar le mana kam a sarman yong a seng man be. Tæ nga kam ye ni jait kam. Wa da le u nu wel pasleng. I pyrtuit yong u wel pasleng. Pan ban heipor wa da doyak le u em ha jing huri hura ba ya po chnong po tha. I jing yu yong nga kam akan wadi tæ nga le kaba aman. Wow chimkhia a sorkar police department. Wow pynchitom yong nu jait bru. Man hoi le e lat u kam yong nu jait bru ma yo ista. Wow pyndu si sendon ini jait bru i ba le ini kam i ba si. Tæ tang itæ sar nga le sna le liang yong nga. Hawro ini por dep sedien le i kam ne liang yong i kam ma chnong nga thau. Haw em i noi noi jing auri aura ya no no long yung i kam ma chnong ladi ladi ki kloi ki u e jingtip cha ka chnong, ka chnong ju i no. Kloi u le u yarap u ki. Tæ he jing i to na liang yong ki. Kam na liang yong kiwa bun bun sin. Hawa o pynau ri pynau rau, ha yung ha sem, maham marbam u yi khon yi kti yong o. Tæ ik na liang yong ki kam i Inthei tre yung, i pyrtuit yong ki le, i kong jun ya kai. Bun bun sin ju e jingtip ki cha ki nong yalam yong ka chnong, lane nong kitkam yong ka chnong, lane yong ki nong kitkam yong ka VDP. Tæ i kam a chnong de chimti ya kam, ya ne kam, he jing i to na liang yong o, bat bun bun sin ju yo i bichar yo o. Tæ ha minit o wa khat du bichar i nei bynta yong Wel Pasleng, wa ka agreement da dep yathoh, wa o wa i kama seng VDP bat haju ryngkat bat ka chnong. Da yathoh ya ka agreement lada jia wa nang lap yo, wa o u man biang u bru, wa nang ne haju ha jinglong, u pynau ri pynau ra ha yung ha sem. Wa da dep yathoh agreement, wa lada jia wa nang lap yo le ni chakhmat, wa u le u kam heini hi bynta, i kam a chnong hap phak set no yo, nong kam tæ. Tæ hadien chi katu kani por, a tarik tæ em da kynmaw. Hadien katu kani por wa chem biang i o wa o nang, hadien wa o da po u la thaw dih thaw bam. Pynawri u ha yung ha sem, bad pynawri u ya ki khon ki kti yong o. Hadien wa iwa o da dep beh u ya ki khon ki kti yong o, la yung la sem, lane i lok i jor yong o. Wa ki da phet ki cha yung, chani cha yung yong i payu yong ki. Tæ ki manda phet ki chani wa ha wit a miet, lamba kla chi yaw donhi lane tam chi yaw yoh ki sah. Wa poi na wan u rah wait. Rah wait le la pynawri hane yung. Tæ manda poi ha tæ kynta ki sa chi sin wan poi ki kyrpad biang ki ya ka chnong. Tæ kyrpad biang ki ya ka seng VDP. Tæ seng VDP ha ryngkat wa chnong ki da ya mih ki ha to por, wa u le la kem ya o. Hynrei pynban ha to kynta wa o rah wait u, ym yoh ki kem ya o. Tæ manda poi ha miet, aju ha tæ sngi, ha jan miet tæ em ki dkhot yong VDP, kiwa chem ya o, bad ha tæ por, ka rup syndon ki ya o, bad kem ki ya o. Tæ hadien da kem ki ya o, wan rah cha yung dorbar hall u ya chong bichar i ne bynta yong o. Tæ hadien wa da chong bichar ki dkhot, tæ pat ki ha ryngkat wa ka agreement wa da dep ya kut u, ha por mynchwa wa o i kama seng VDP lane kama chnong. Tæ i kama chnong ym yoh sai hap le kat kam ka agreement wa o i da dep yathoh. Hap la buh noh i o cha thanat. Tæ hynrei pynban hadien wa da buh i o cha thanat, tang chi katu kani por o mih u na thanat. Tæ hadien wa o da mih u la thanat, tæ bun bun sin, bun bun tylli miet ju poi u chani, manda poi u ha yung ha sem. Yoh wa ym em de i lok i jor yong o, lane ym em de i khon i kti yong o, wa chong wa sah ha yung ha sem. Tæ kamtæ da tur, da thuh, da wot, da waroh u ya ki, wat chai thaw khih thaw khan ki, cha lyngkha rep yong ki, o da le la wot u ya ki. Tangwa ym chem u ki. Tæ manda ym chem u ki, lamba kla chi taiaw donhi, lane tam chi taiaw o sah u ha yung samen u. Tæ jia haduh ne, tene step, jia pynban wa o da thang u ya yung. Tæ i na liang yong i kama chnong ka thaw, lane kama seng VDP yong ka chnong Kseh, i ha jingitoh na liang yong u ni uwi no man pa, kama man i pyrtuit yong o Wel Pasleng. I sniai prem jur i ha jingitoh wa ne jingleh yong o. Neibhah i na liang yong i kama chnong ka thaw, ym yoh sa hapoh chnong poh thaw yong i. Im kwah iwa wan kino kino ki jinghuri hura lane ki jingkulmar kiwa wan ha chnong ka thaw yong i. Tæ katne tæ bynta na liang yong i kama chnong ka thaw, lane ha ryngkat wa seng VDP, da ya kut e ya wi don i jingmut, wa kam yow ni u bru, haw nang em ki bor kiwa halor, ym yoh sai hap e noh o cha kti yong ki. Tæ na liang yong i man kyrpad i ya ki bor kiwa halor, khamtam ha jingitoh wa ka sorkar, wa ym yoh sa em kam u chimkhia ki ha jingitoh na liang yong ni u bru, wa ym yoh sa man hoi, wa u jiaw ym yoh sa man step nkawi, kam hane bynta, hano no ym ong du kat ha chnong ka thaw yong i, ym yoh sa ha waroh ki thaw, ym yoh sa ym hoi u bun kam kini kitæ ki bru, kiwa pynkulmar ya ka chnong ka thaw, kiwa wanrah ya ka sih ka roi, hano no chnong ka thaw. I da pyrchah jur i ya kani ki kamwa da leh ki. Kamjooh le, na liang ka yung ka sem yong ki, da yoh i ya klam wa ki, na yoh i ya ki jingmut wa i ki kyntien ki yong ki, da sniaw i, wa toh da leh beiñ, da leh khoh u ya ki yung ki sem. Kamjooh ha jooh i por, wa da maham u, naduh i maham u, hai pynyap, ani maham u na dong ha kut, tæ hane step. Por kano je? 5 waje. Hai por 5 waje. Da khai u na wa thiah yong u, da thang u ya ki yung, da dem tæ da yut ki nini. Tæ i na liang yong i kam ka seng, u kyrpad jur i ya ka police department, wa u kem ko i u, pynchitom ko i u, ymtoh i de u, toh u pynlait ki u kam kini ki jait bru.